Jaraama dey. Ala to. Ɗe jam. Alhamdulillah. Wondaɓe. Alhamdulillah. Ɗo ɗo ma jillere ala ɗo. Awa. Ɗo ɗo ɗo. Ɗo ɗo. Ɗiɗa wona e ɗo. Ko ma mi arno ɗo, ereri ko yo a okkoran ɗo lanɗan seeɗa, lan saggini ɗo mi alanoo lanɗan. E oyo lulu. Eyo lanɗam, haalaɗa. Nafi mi ala de yo ƴiwo. Kono mi ala okkude. A fuɗɗi noon taw ko sete ɗi ɗon daboro narde taw. Eh, Saran. Ɓay tun a nanaali ko mi wowlan maa kon. Ko sete ɗi ronni. A yi'i, a yi'i, a yi'i. Tan mari kay goɗɗan ni ka suudu. Kono mi hokkata. Eh, Saran. Saran, ka ɗaccu sama kala fii Allah, lan saggini, okkoran lanɗan seeɗa. Min gonta haa wala mbaynaaki ko mayde mi heɓi. A faami? Si mi hettima a waɗay ko mi wi'i maa kon, a fuɗɗita ko sete ɗi ɗon. Saran. Daboro no ɓaawo. An kadi awa luɓan ma lanko gootu, han luɓan pot, an mi yaha ko makiti janngo marché, si min jonti sooden mi jonta ma. Fii Allah ma tan. Woy woy. Anndi kon no mi faala. Mooɓo pawle ma yaha. A faami ko mi inni mi jonnata lanɗan on ni. Tan ɗo mi jonnata ko min yehi soodoyɗan ka marché. Gila wonde tuma ɗum ɗo foti hakkunde. A wanno ko mi wii ma ko. Saran kadi te ko on sama kala fii Allah okkoran lan kam ko ñangore duuɓe non. Ko mi inni yaha fii Allah mi heɗa haala kan. A yaari yana bangan anda sumi. Saran. Saran, huɗu ngon ɗo fof boyne ɓuri weldude. Mi ara ko ma. Haaju nga ko hollata lan kadi hiɗa jogii le kadi hollaa lan inna kadi a waɗata kadi taw ɗum noon fof kadi ko yaaraaɗo lan Saran, en Saran. Sikkaa ɗum ɗo hakkunde. En tant que a waɗan ko mi wii maa ko, mi watta ko faalaɗaa ko. Si mi faami, si mi waari ko dewgal lan a waɗanta lan faale. Ko ɗum mi wii e mi firtaali. Heƴu kama. Mi nani hellala, a jaraama, kono ɗum ɗo duwano hakkunde men. Ko an ɓuri jareede goy. Ko ɗuma ko hoɗo ɗo ko en ɗiɗo suɓodiri neene gooto baaba gooto, a yaltini lan ko mi sikka Saran. An a yaltini lan ko mi sikka Saran, billahi ɗum ɗo a yaltini lan ko mi sikka, kono a jaraama nani, a hersini lan, a jaraama. Ko an ɓuri jareede. Ndaare faren faren. Okkoran lan, okkoran lan, habbo mi yaha mi jonnoyo isi lanɗan on ka yurata toon, mi jonnama yande fii Allah. A fuɗɗita ko sette ɗi roni, alaa ko mi wowlaali, yaha nokku, iwa ka wonɗa ɗon. O ƴakkinte ɓuri ɗum ɗo. Ade a o no mettini ni ay ɓernde haate ɗum o neɗɗo gonɗa fof bañi bon. Hey, koto Dabara. Koto Dabara. Nayi ɗi naati ko dunkiire. Ñaami toon piiwoy koy fof, ko annduɗon binndama no aawaa toon. Ñaami fof. Min noon ɗo nii ko mon ɗo hilan nela. Kono immin goɗɗo yaaso goyani. Hagago. Sinaa ɗum moƴƴaade. Hagago. Hagago. Nanti kajam. Ko ɗum waɗi? Anti aw kono immi woɓɓe, nayi ɗi naati ko dunkiire ñaami toon, binna ma ko annduɗo no aawa, nayi ɗi naati, min ko mon ɗo hilan nela. Waɗe doy to tawna. Aput awa ke aput aput aput. Baabe. Na. Mi taw hannde kadi omi hewtu ka monga. Awa gasi. Fii na on ɗum min mi heɓi ko ma pelel. O karamokoojo. Gila ɓe yehi ka suudu to ɓe fuɗɗi ñawndugo koto Tabaare. Ñannde o ɗo ɓeydo to won hawa ɗum tan. An noon fotti lekki har sa fuɗɗike ki ƴettude hannde. Aɗa haqqi de. Hara janngo ɗuytoto, hay si iwataa few, mais hara ɗuytoto. Ko goonga kono ɓe waawa ñama ko waɗugol ɗon tun haala ɗo ko seeɗa seeɗa. O karamokoojo mi hooloraaki mo wallahi. Kono noon mo etaade, yeru makko ngo oɗo ɗo buy nawne ɗo kanko jippat. Kono yen anndu si goɗɗo no ñawndude ko kasa lekki goo nanngete an ɓuttinana on. Hara min ɓuttinantala, mais si ɓuttinana min ko seeɗa seeɗa. Heɗo ɗen ɓe taw seeɗa. Awa min de si ɓe jerde makko ma sali, mi ƴette mo, mi nawa fello ndunsa to. Toon se mi yewti ɗon ko parati fello ndunsa. Raɓɓi debbo. Aw. Nani? Yalla ala. Si Allah jaɓi. Si ɗo marsale feƴƴe kiso. Aw. Nani? Aw. Hari ɗo min mi ma. Hay so feƴƴa ma paaki. Jarde makko so fanda tati feƴƴuɗo e nganndaani ko woni o. Mi naɓe mo fello ndunsa. Aw. Nani? Yalla. Jooni. Jooni e wiyi ɗum. Gasi, a barka, nani? Hay fi. Alhamdulillah. Hay ko de buy meɗen gerda ɗo he. Ɓurataɗo. Enen, fami makko ngal jooni araali? Hoye ko nanen ɗo babe maɓɓe ɗo. Ko to dabara? No hay fi. E ɗum ɗo woni yanngi moƴƴa noon. Ɓurataɗo. Wallahi. Kono noon haala mo alaa nanotaako. Ndaaru kaw taggiiɗo en nay bolli kecciɗɗi. Ɓay no mi wolaniima jaɓaali, aray nde jaɓuɗaa. Hey, mi faalaama tigi tigi waynitaade. Ɓay fus mi goonga ɓeya mi ronku faamude. Mi ano ndaarugol mo kono ɓay goonga ɓeya. Haa jooni goonga ay nay ko ɓuri hankin ko ngari hannde. Bisimilla. Wallahi, min tigi ko mi jooɗii ɗo, mi haaɓii no few ɗum ɗo. Mi fiidii no few. Ko ɓay on tigi alaa feere. Nde mi yehi ko mawɓe, ko muño, muño, ko dewgal, ko dewgal. Ko noon tigi ronki diino e ɗum ɗo. Fey ko yiɗaa no waali ɗo ko ni. Ko waali ɗo ko ni. Fus gaynata ɗo sina ɗumanna gonɗo sonka. Ono yiɗaa no sonkira ni, ko ni tun sonkirte. Jemma tawa nga yetti Yalla. Ko ni, ɓen seekino ɗo mi annda ɓuri gate jel ko ɓe waalno ni ko ni. Jemma e ñalorma ko ni ɓe yiɗirta ɗo. Hono yetti Yalla. Gore jam hiɗa muñi. Fewno. Hey luuri. Ko ɗum ɗo wonduɗaa e mum? Ko ni ko no yiɗuɗaa ni. Subhanallah. Kadi, ewa goonga ɓe a bara i rendi. Hay hiiɗo o ɗo. A yinna jinnaaru waali ɗo. Ena ngaysa to en leyto ko ɗum rondino. Ko ko hiiɗaa ɗo. Ɓayno mi naadi juuɗe e koyɗe, mi geri gereteɗe fof, ya mooɓu cippe, cippititte e cappatetti ma hewtitoyaa ka yiruɗaa ɗon a jaɓaali. Aray nde jaɓuɗaa. Ɓay ay o mono hiimo jooni, jooni laande ko fokkutuɗo mayde jooni. Amin noon. Ɗum ko ko ɗum noon laaɓani mi wuli pos. Ko ɗum ɗo noon mi wuli to maayi ɗo. An ko an e ndu ɗo jinnaaru wondata ka nder suudu ɗo, a yetti Yalla. Amin, ko ɗum ɗo noon mi wuli to maayi ɗo, jooni noon tigi heyno. Ko ɗum mi wuli. A fuɗɗita. Wallahi. Heynagol huɗuɗaa? Oy, si a nanngutuno ngal hankin ɗum, a heynoyto nokku no gasa hannde. Kono noon ɓay haa jooni ya jooɗi, bisimilla ma. Fankeeɗo, e ɓe mbiɗo ko ɗum wata yewtugol are. O wawata haala on fankata. Nde jeefi Alla. Anda ɗum yaala, haala colli on ɗo haala ɗo goɗɗo wawata on. An noon de a wawa yiɗaade woɓɓe goo wawa. Min mi wawata ɗum ɗo, parce que ɓe jinnoyaaɓe e ɓoyi ɗum ɗo, kamɓe andi ɓe wonda e ɗum ɗo, ɗum min mi wawata ɓe ɗum. Eyo, hannde arti ɗon. Bisimilla ma o. Awo, wona miɗo taari ma na. Jaaraama buy. Moƴƴi fiyanono ka deƴƴeeɗo. Miɗo haalde kadi e jooni on alaa fankude. E on joon ko hersingol lam weltaw, kono no mi daarana e hoore am, ko fure daarante na selluɗo. Ari golle. Ɗum no wiireeɗo haa ko ronkuɗo won fan. Eyi, karamakoy. Naam. Ko fii o programme men ɗo. Sagata on. Naam. Gila fuɗɗiɗen ɗo moccugol e kaakeeli. Mi yaali yeeso, mi yaali ɓaawo. Fus dirtal taw. E mi nanii ko yewtuɗaa kon. E pulal laaɓungal ngal no wi'i, wo wonaa ñande muluku moɗa to ni wojjata. Non woni. E fi programme paykun maa kun, wonaa ko o yifi. Ko e nder ko o hayloto kon ka nder buruure, ko fotti e jinnaaru hendu hulɓiniindu. Haray ko min e mayru woni e gerdude. Min kadi ber ko mi waawi kon, miɗo wakkilaade. Mi yahay to mi mocca mo, mi artay ka annga, mi waalay wirdaade. Awa, gasi. Ɗum jinnaaru hay mi noddi no mi yewti fota. Min ɗo soko sago an. Si tawi on hunnanta. Naam. Ɗum noon tigi tigi ko mi hunnanta. Ɓaa goonga ko fuɗɗi ko mi annda. Ko noon woniri? Ñawndoowo wata ñawndugol fow. No woodi woɓɓe waawaaɓe ñawndu, woɓɓe ronkaaɓe waawde ñawndu. On anndi? Naam. E paracétamol, ɓe ne ko lekki ko naafo ñawndata. Ko noon woniri? Karamokoojo, hinaa fof waawata ñawndude. Woɓɓe hara ɗa waawi, woɓɓe hara a waawata. Woɓɓe hara lecci maɓɓe ke nayi, nayi junngo ma Allah waɗi. So on tigi noon waɗi ko anndi ko fof tawi alaa marsude, hara on tigi ndaaraali miile jawdi ko heɓata ko nder to.